Che he thina pü nu thiche nye do ba. Sülesü pü ta di thima pü. Pü sülesü hu thi ta di thima pü di. He sü nye yo. Au zo zo. Tsü u lü sü lü da di zo ho. Si u lü tsü. Mu za ho. U po jo ba le si le. U po phe di sü nye mo le si le ha. Ju ga to no. A le re mo di sü sü zo mo yo. Ha pü tre ko sü. Che zü le sü u sa do. Ho shi shi do, na chim ri to, pe chim ri to, o ro ku ku tho mi no, pe che he pe to, pe che he to, zü do sa he ku no sho ri, ma pa de, sü na no, i pe che he de ku ni ku ni za ve, pa pu si di, pe chi ku ma ta, pe nye ma da yu na no, ri ni mo she se, i si che se ri, to ni to da. Urami lano, tu sü ro kümale bu. Jehovah dibi u chü sü mo, Jehovah dibi jo bu sü tsü sü. Ukrüne tha apoyo Reverend ami Pusazo nye uzi kükhodzü. Unye kühü hi u celebrate yo ve mo, hi hilano u kümünu pu kümüza poyo ve. Zion Hospital leno usüsü kaha thala thiba. Süziba no Dimapur ba da che send-off service bai. Dimapur lü kühu kükre diko, Dimapur lü Chakhesami krüta kükre diko ri, mütü vore sü no vo, pu send-off service lü, pu hüsü, pu thekü themasü, chetro rhasü, urami rhasü, süzisü, sheo. I Dimapur lü made. Nzi Kühura zübürü tsoki tüce, Chakhesami, Chakhesang Baptist Church, Minister Hill, Kohima ba hu ri kühulü pastor, senior pastor, Reverend Vevo mu pu team ko, mu member mütü ko ma mo südi ko mütü küsüsü, süzi su ko tho mha ko mütü peno nzi vo tha kütso, mha mo küsüko mütü küsüsü de. Tsali ba thüchüche public homage ba no shudi de. Süzi phe ba küriche main funeral service kühuche lü pülü no tsühi phe no kühu salai. Sütülüri kühu Chakhesami mütü vori sü vo, pu hü veri sü, kühuche küchuthi, chetari küchuthi süziyeno. Utü ba do künale kühu de, ba thüchü le vo, ba rosa, ba pu kütso kühu da de, süzo süri. Kro küyeno, thathuro ki sena po, sa zo tüsü. Uko po, uko kühi, 1964-5 ke no ngo ta de. U Chakhesang Mission Center lü tse, Chakhesang Mission Higher Secondary School, Mission ma ka tse pue no principal kükra thoti se. Headmaster kükra thoti eno pütsü cetsü, müsü no pa ngo kütsü sü püsü kükra thoti. Sü sa cho 1971, Jon ki Kühura no pü ngo no pastor ti ba sü küzino, ukrüti si ji sü utü küso, küzü kümüza wo. Hani, yi tholü küzü kümüza ma ti ko ko tholü pü. Yi tho ko tholü, küpeti thoti. Thekutho di, u mentor di, eno, küso thüma pü di, u külümü yo shu, u kükrüne shu, yi thomi, si yi kütsü, kütho fü di eno, u ku he di eno, kümha di mo kütsü, mo no, u ne mu, u kümüza phi ta yo. Pü lesi che thi mo sile no, yo po ta yo. Mo sü sü ko, mo sü ko ba ta shi shi. Püeno, ministry hilü tsü, lesi che küve pü müsü sala sü. Süsa ki, hako encourage eno ki, CBCC mükholü tsü yi, lesi che pü ti mo süle po kütabi. Pü külü, pü mharü, küve pü zeno hako lesi che pü ti. Mission lü, Tüzalü, lesi che pü müsü ki, i pu zo shi u brainchild. Si kütsü, u kümüne pü küse po küthieno. U kümüne pü tsü müsü, küsa kaba, u vati kaba li khuda muni. U chü mu kümü yola ma, i to ti kütsü, u bi küsi kama diwe. U küthieno, u tü küso, küsi sü, ma ti bo. U Jeremy, a te pa no. Kücho thüma pü thieno, amen, tele ku khri ko yo ko. Uni kanani ke zieno, kümüza mati ko ko dole. Te ku thomi thieno, u tü küso, kümüza ko we, te se se meri, ke lepe, ke se ke se kümüza i ko ko te. Hai, ke ke ko, u ko ke se u ka pa na pa ki lu ju ju ka ko fu le ke. Jehovah, u rüli ma do wa ke che, we si wo, we pa ke ha la, he lu lu le che. Tiki kaba kama sapu, hiche hiwene ko tui. Se tui hi pete ko numa jona rebo kata tui. Kichenu hi te suza ko ai, kisu tu yu phe ba chia mo. Hare, Jehovah, ake hui kala ke suza o phe, ape si si ti. Awe ke ti phe ke mo si si di mi thana. Hare, no ake suza ko che pe ko ke de wa de. Mo che ki ake lu lu ke mo hi ba chia mo. Roku babale ko me pori ko to ko che. Te me se, ke me to ko me so. Se ni ta le ho. Ala bo ni ne ko se, a ki ba ta to, si di ni ko ko ni, a ka bara ba le ko. E si e no, ke cho ti da ta. Ha me ni ti mo re ke se. Ha me ti ke ka ba se mo da ti ta ka zo. Ke che mo ke me shin chi ke ko Jehovah. Uko po, uko kre. Pusazo, Reverend Pusazo se zo. Ni thokeve mi pe thieno, ma ke be ke ko thi se. Thama rüpü ke koi ke la se. Thama rüpü ke koi thek se. Thama ke ko bo u yo lo na ri. Se zi se. Ni thokeve mi pe thi sa ko se ke mala ta se. Ha ko se ke ta che. Ha, thomo hi ka se, mala se te. Rüpü ka se, mala se te. Ntono yo de, ta che de, mese mese so bo, nga ba, nga da ba se de, ni ke se. Jisu da ke se, mo ko be je bu je. Ta jo so so be. Amen.